เจริญปอน ช่วงที่สองเน้อ สุดท้าย มาปบมาปะกันแถมกำนึ่ง ในรายการสารธรรมยามค่ำเน้อ ซึ่งวันนี้ตุ๊ลุงก็ได้มาตกมาแตนอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นได้เข้ารับการอบรมอยู่ปู้ นสองวันละ สองวันสามวันละ ที่อำเภอแม่ริม วันพุธนี้ก็เดินตางปิ๊กแล้วเนาะ ศรัทธา เนี่ย ไผบ่ฮู้บ่หันนะ ว่าตุ๊เจ้าสบายสบายอะ ยิ่งเป๋นเจ้าอาวาสนี่ซ้ำฮ้ายเน้อ ศรัทธาเน้อ บึดตังนึ่ง บึดตังนึ่ง ยิ่งสูงยิ่งหนาว อย่างหลวงพ่อบ่ได้ยั้ง บึดเข้าไปหั้น บึดเข้าไปนี่ บ่ใจ้ไปฮับตานแต่วางก่อนนะ เปิ้นเป๋นรองเจ้าคณะผู้ปกครองก็ไป ไปวัดนึ่ง ไปวัดนึ่ง สักเดียวก็ไปประชุมนะ ต่างจังหวัดพ่อง สังพ่องเอียกอะ อย่างตุ๊ลุงมีภาระหน้าที่ก็สบาย เฝ้าวัด กวาดวัดกวาดวา อดน้ำดอกไปเอียกอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฉะนั้นก็บางคนนี่ก็บ่ฮู้ว่าเปิ้นไปไหน ก็โทรหากันหน ก็เปิ้นไปประชุมไปอบรมเนาะ ก็เปิ้นมีภาระหน้าตี้ ตุ๊ลุงก็มาแตน แล้ววันพุธก็มาแตนแตมเจ๊าเนาะ ศรัทธาก็ได้รับฉันทานุมัติจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม วันจันทร์น่ะมาเน้อตุ๊ลุง เมื่อเจ๊าตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมงเนาะ เนี่ย แต่วันพุธนี้อาจจะบ่ได้ยินเพลงโบราณเนาะ แต่ตุ๊ลุงก็เปิดอยู่เดียวนะ เพราะว่ามันจะเป๋นเวลาของตุ๊ลุง อาจารย์ต้านพระครูสมุงวิสุวัตเปิ้นอาจจะบ่ฮู้ เปิ้นก็จะเอาธรรมหยังใส่ไปกันเนาะ นะ ขอประกาศแถมกำ อย่าลืมไปขอบคุณปี้อ้ายเนาะ ปี้อ้ายจากปากจันทน์ ก็โต้งมา ตุ๊ลุงก็ลืมคิงไปนะ วันตี้ 14 มิถุนาเนาะ เดือนเก้าดับพอดีนะ ก็ ณ ที่วัดดอนจันทน์ ตำบลเวียงกาหลง อำเภอเวียงป่าเป้า โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ต้านพระครูประหลัดณัฐพงษ์นะ เปิ้น กับคณะกรรมการปอโลงบ้าน แล้วก็คณะศรัทธาบ้านปากจันทน์ ดอนจันทน์เฮานี่นะ เปิ้นประชุมตกลงปรึกษาหารือกันว่าจะมีการจัดงานส่งน้ำพระธาตุชเวดากองจำลอง ซึ่งปี๋นี้ก็เป๋นปี๋ปฐมฤกษ์ เป๋นปี๋แรกเนาะ ก็เริ่มตั้งแต่ 8 โมงเป๋นต้นไป ศรัทธาตอนเจ๊าก็มีการทำบุญตักบาตรอีกอะนะ เอากับปี้น้องดอนจันทน์นะเนี่ย โอ้ เปิ้นเป๋นการ ศรัทธาเปิ้นก็กว้างเนาะ การไปการจ้วยการจ้วยงานนะ โอ้ย การว่าจดตวยป้อมแตนเนาะ เปิ้นเข้าวัดติมวัดติมวานะ ตางวัดดอนจันทน์เนาะ เปิ้นจะมีส่งน้ำพระธาตุชเวดากองจำลอง ซึ่งเป๋นปี๋แรกโดย วันตี้ 14 เดือนเก้าดับ เฮ้อ เดือนเก้าปิ๊งอะ สุมาเด้อ โอ้ ตุ๊ลุงก็ได้ บ่แย่งกันแล้วกันเด้อนะ ไปใจ้จะได้ตุ๊ลุง เดือนเก้าปิ๊ง ก็ 14 เนี่ยนะ ศรัทธา เดือนเก้าปิ๊งนะ มันมาตรงกับหลายตี้กั๋นเนาะ วัดพระธาตุหลวงสีจอมตองแถมดู ห้วยปานจ้อยแถมดู บ้านหวาย หลายตี้เนาะ ก็เจิญเนาะ ลูกแวกใก้เคียงก็ตี้วัดดอนจันทน์เนาะ อาจารย์พระครูเปิ้นก็จะไป ในวันตี้ 14 มิถุนาเนาะ เดือนเก้าปิ๊งเนาะ ตี้วัดดอนจันทน์ แล้วก็แถมกำนึ่งนะ วันตี้ 14 เหมือนกันเนี่ย เปิ้นจะโบสถ์ มีงานอุปสมบทนะ ตางศาลาศักดิ์ ดวงปัญญา หรือว่าหัตถกรรมกุมารฉัตรเล็กนะ ตี้เปิ้นมาแป๋งฉัตรกั๋นอะ ตี้บ้านดอยน้อยนี่เนาะ ศาลาศักดิ์นี่เปิ้นก็ตกลงปรุงใจ๋จะโบสถ์ จะโบสถ์อยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ยนะ วันตี้ 14 ก็คือเดือนเก้าปิ๊งเหมือนกันเนาะ เปิ้นก็แป๋งฉัตรไปต๋ามวัดต๋ามวาต ่างๆ นะ ใผฮู้จะมาร่วมบุญตวยก็เจิญเนาะ ตางครูบาศรีหมื่นเนาะ ครูบาศรีหมื่นในยามเมื่ออันปอของศาลาศักดิ์ต๋ายนี่เปิ้นก็มาเนาะ หลายก้อนหลายตุ๊นตางเวียงป่าเป้าเนาะ ต๋อนนี้เปิ้นจะสละออกโบสถ์ก็มาเนี่ย ครูบาเนาะ ครูบาศรีหมื่น เปิ้นไปแป๋งอันฉัตรแป๋งหยังปู้นเนาะ ซึ่งก็กุมารฉัตรเล็ก หรือว่าหัตถกรรมกุมารฉัตรเล็ก โดยศาลาศักดิ์ หรือว่าอันหัตถกรรมกุมารฉัตรเล็กก็จะโบสถ์ในวันตี้ 14 เหมือนกันเนาะ แล้วก็โบสถ์หลายตุ๊นอยู่เนาะ ตางดงป่าหวายก็เหมือนจะมี แล้วก็หลายตี้ตวย ใผจะโบสถ์มาร่วมกั๋นก็ได้เนาะ ถ้าโบสถ์หลายนี่มันบ่เปิงนะเนาะ บ่เปิงตังค์ ก่อนอื่นนะก็ขอขอบคุณแถมกำนึ่งเนาะ ตางสถานีวิทยุแม่ขจานโมเดิร์นเรดิโอ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ ของป้าน้อยสุวรรณ คุณแม่อนง พรหมมินทร์ แล้วก็คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็คลื่นของวัด บุญญาวาสวิหารโดยเนอะ เอาอันนี้มาว่าแถมกำหน่อยสะดาเด้อนะ โลกนี้ก็อนิจจัง โลกนี้อนิจจังอย่างใด มันมีอยู่สี่ข้อ หนึ่ง วันนี้เราร่ำรวย พรุ่งนี้เรากลับซวยสุดแสนเสียดาย มันแน่นะสะดา อย่างหลวงพ่อว่านั่นกะ หลวงพ่อเปิ้นว่าเมื่อคืนแล้วน่ะ สามรอบถูกหวยอ่ะ เอาไปเอามา เจิญเปิ้นมากินมา ยังปวดโต เอาเขา มาปั่นสามรอบเหมือนเก่า มันจางหักษาศัพท์เนาะ ข้อที่หนึ่งแปลว่าวันนี้ร่ำรวย พรุ่งนี้เรากลับซวยสุดแสนเสียดาย เนี่ย ข้อที่สอง วันนี้เฮาเกิด พรุ่งนี้เราตาย เปิ้นว่าทารุณโหดร้าย โลกนี้อนิจจังแท้หมดนะ ข้อที่สาม วันนี้รื่นเริง พรุ่งนี้ขมขื่น เนี่ย กลับพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ สุดท้ายโยม วันนี้เขาหัก พรุ่งนี้เขาชัง โลกนี้ไม่จีรังยั่งยืน เป็นอนิจจังธรรมดาของโลก จบแล้วสะดา เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง ต่อไปจะเล่านิทานเนอะสะดาเนาะ ช่วงหลังนี่เวลามันหนีบหน่อยนะ กะเดี๋ยวก็จะเปิดสายอยู่เนาะ เรื่องนี้งอมืองอเท้าเนี่ย หัวข้อเปิ้นนะ บาลีเปิ้นว่า ทิปปิชาดก ทิปปิชาดก งอมืองอเท้า เปียนเรื่องจะได้ลองฟังพอ ณ เวฬุวันวิหาร พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัส ชาดกเรื่องนี้นะ เปิ้นสอนหื้อภิกษุว่าความกล้าหาญสามารถจ้วยฮักษาโตตนหื้อพ้นภัยจากอันตรายได้นะ ดังแม่แปะโตหนึ่งตี้ต่อสู้กับเสือ แล้วก็เอาโตรอดได้ อันนี้ก็สัตว์สิ่งหิ่งห้อยเนาะ สะดาญาติโยมเนาะ สัตว์ใหญ่รังแกสัตว์เล็ก เฮาผ่อในโลกมหัศจรรย์ หรือว่าเฮาผ่อซิงเกอร์เวิลด์ โลกของสัตว์แต่ก่อนนั่นนะเนาะ โอ้ สิงโตมันไปกาบไปกว้า เพราะว่าจะปีนกวางปีนฟานกัน โอ้ คนที่ถ่ายนั่นก็ใจแข็งแท้เนาะ มันยังไข่จ้วยมันนะ เปิ้นถ่ายสารคดีอย่างต่างๆ สัตว์โลกที่มันกินมันกาบมันกว้ากันเนาะ ในอดีตเนาะ พระตถาคตของเฮาเกิดมาในตระกูลพราหมณ์เนอะ เมื่อขั้นเจริญวัยใหญ่หน้ากาบาลมาแล้วก็หันโตษเนาะ หันโตษของกามคุณ หันโตษในกามคุณจึงออกบวชเป็นฤาษีว่ะ นะ บวชเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะบารมีอยู่ในป่าหิมพานต์นะ มีอยู่หั้นครั้งหนึ่งนะ พระฤาษีนั้นก็จะไปบิณฑบาตที่เมืองราชคฤห์ ก็มาหันแม่แปะตัวหนึ่งนะ เดินออกจากคอกมาโดย มันจ้ากว่าตัวอื่นน่ะ มันมาทีหลาดทีลูนเปิ้น มันกอยเตียวมาจ้ะเนาะ จึงถูกเสือเหลืองตัวหนึ่งยืนดักหน้าอยู่นะ โอ้ แปะตนนี้ก็หันว่า ตนนี้มีตางสู้ มีทางที่จะต่อกรกับเจ้าป่าเนอะ เจ้าสิงโต เจ้าเสือเหลืองเนาะ บ่ได้บ่จางแต่ก็จะต่อกรกับเจ้าเสือได้ จึงหมอบลงว่า เสือตนนี้ก็หมอบลงกับปื้น หมอบลงกับปื้นแล้วก็ลำพึงลำพัน เปิดว่าจะขอร้อง ขอ ชีวิตนะ แต่แทนที่เสือเหลืองนั้นจะหันอกหันใจแม่แปะ โอ้ บ่หันใจแม่แปะตัวนั้น กลับเข้ามาขย้ำคอ กาบกว้าจนแม่แปะตัวนั้นสิ้นใจตายในที่สุดโด เมื่อว่าพระฤาษีหันเหตุการณ์ดังนั้นแล้ว ก็รู้สึกว่าสลดใจ พระฤาษีจึงกล่าวขึ้นว่า การใจ๊วาจาอ่อนหวาน ขอร้องขอความเมตตา จากผู้ที่บ่ฮู้จักความเมตตา ย่อมบ่มีประโยชน์อันใดเลยนะ เรื่องนี้ก็จบลงไป ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า เมื่อ ถึงยามคับขัน ความกล้าหาญจะจ้วยหื้อพ้นภัยจากอันตรายได้เนี่ย แต่อันนี้มันบ่ป๊นจักกำอะ เสือมากาบมากว้าไปอะเนาะ อันนี้บ่ป๊นสักกำเด้อ ศรัทธาญาติโยม ขีดไว้ก่อน เป็นนิทานธรรมเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาเล่าสู่จูกันฟัง สำหรับในวันพุธนี้ก็จะมาเล่าตามเทศน์น้ำเทศน์ธรรม แล้วมาเล่านิทาน ยังไม่ได้ทำการบ้านเด้อนะ วันพุธนี้ก็จะมาประกาศข่าวสารงานบุญแถม แล้วก็วันนี้ก็แล้วไปแล้วเนาะ วันนี้ก็แล้วไปแล้วที่ผาเงิบนะ ผาเงิบวันนี้เปิ้นก็แล้วไปแล้ว งานบุญสรงน้ำพระธาตุตานผ้าป่า แล้วก็งานทำบุญครบรอบ 12 ปีของการตั้งวัด ที่วัดผาเงิบพระนารามเนาะ ครูบาหล่า พี่น้องดอยน้อยก็ไปเนี่ย เพราะว่าเป็นพี่น้องกันนะ นะ เป็นพี่น้องกัน เรื่องครูบาหล่าเปิ้นก็ไปกัน อันนั้นก็ต่าง เปิ้นจัดบ่ใหญ่เด้อค่ะเนาะ ตามกูเตอนี่วัดผาเงิบนี่นะ ศรัทธา สองงานสามงานต่างเฮานี่ เต้ากับงานเปิ้นเดียวเนี่ย นะ งานเปิ้นนะ โอ้ คนนี่มาอย่างมดอย่างปวก แล้วลูกในมาลำเหลือซ้ายครูบาโลด มาแล้วก็หามกันนี่ เปิ้นแป๋งเสลงหามครูบา สมัยตั้งเมื่อครูบาพันธุ์มาละนะ ครูบาพันธุ์เขา ครูบาปัน แล้วก็พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเนี่ย เปิ้นหามกันนะ หามเสลงนะ คุณกันมาเนี่ย ปิ้นแขนปิ้นลำ เอาตุ่นเงินตุ่นทองมากัน โอ้ย อึกขลึกอึกหนาเนี่ย ตุ๊ลุงไปสัมผัสมาละนะ ถ้าเมื่อเปิ้นตั้งวัดใหม่แล้วนะ สมัยนั้นตุ๊ลุงมานิดเนาะ ตุ๊ลุงมานิดมาก่อนโลด ครูบาหล่านี่เปิ้นก็ศึกษาฮ่ำเฮนตาง มจร จนจบแล้วโด แล้วก็เปิ้นก็ปรุงปันให้ครูบาหล่าบริหาร สร้างไปให้กันเนาะ ก็ครูบาหล่าก็เปิ้นสายครูบาเนาะ ครูบาแก้วเขา ตาสองอย่างเขานี่ก็มาหมดกะนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปิ้นก็จัดแบบธรรมดาไปเนาะ จัดแบบภายในไปนะ ก็ข่าวสารงานบุญก็มีหลายเนาะ ก็พุกก็คอยประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โอ้ นี่ก็มาหลายเตื้อละ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าค่ะ แม่น้อยกะ เจ้า แม่น้อย นี่ถึงเวลาแล้วนะทุก สุขสบายเนาะ เจ้า แม่น้อยสุขสบาย สบายดีบ่ เจ้า ฝนตกเหรอแม่ ฮะ ฝนตกเหรอ เจ้า ตก เจ้า เมื่อวันนี้ตกตั้งหลายทีเนี่ย เตียนดอนจันทน์ก็ตก พี่ไอ้ว่า โอ้ ตะกี้ตกหนักขนาดตุ๊ลุงอะ พี่ไอ้ว่านะ เจ้า ตกแฮงโตย ดีแล้วกะ จุ่มเย็นดีเนาะ เจ้า ใครมาตกตอนนี้พองนะ เนาะ มันฮ้อนแล้วนี่ ตอนเนี้ย ที่ตุ๊ลุงอยู่นะตกกะ บ่ มี บ่มีเจ้า มีกะแดด วันนี้แดดวันค่ำ ฮ้อน เนาะ โอ้โห บ้านแม่นี่ตกขนาดเลย แสดงความดีใจด้วยฝนตกเนาะ ขอบคุณแม่น้อยเด้อ บุญฮักษาแม่เด้อ เหมือนกัน เหมือนกัน ตุ๊ลุงก็ให้กำลังใจแม่น้อยโตย บุญฮักษาเด้อ เจ้า โอ้ กราบไหว้สาเจ้าค่ะ สาธุ แม่น้อยเนาะ แม่น้อยเปิ้นอยู่ปุ้น โอ้ อันนี้สายบุญมาแล้ว ไหว้สาเอาเลย นิมนต์สามเณรเอาหลักปัญโยนันท์ ครับผม กราบไหว้สาครับหลวงลุง ครับ เสือนี่ก็ล้ำเหลือไปเนาะ แม่เตะเปิ้นก็เดียวออกมา เอาเปิ้นไปกินยา เปิ้นอู้อย่างใดก็ได้อะ อ้อนวอนก็ได้แหละ เปิ้นขอก็ได้อะ คุณมันมีเมตตาเนาะ หาว่าไปหย่ำเงามันพ่อง หาว่าไปหย่ำเงามัน เอาเปิ้นอู้ลายหนึ่ง มันก็ไปลายหนึ่ง เอาจนมันได้กินนะ บางทีมันแปลก ครับ เดี๋ยวมันแปลกหรอก ครับ บรรยากาศ โอ้ วันนี้ก็ได้ยินเสียงหลวงลุงก็ม่วนอกม่วนใจนะครับเนาะ พุกก็มาอยู่นะ พุกเจ้านะ ครับผม พุกเจ้านี่ แต่แตนเปิ้นนะ ท่านพระครูเปิ้นไปอบรมมา แต่มาพุกก็มาตอนได้หมดน่ะ อ๋อ อบรมมาลิม ครับ ครับ กราบไหว้สา หลวงลุง ขอบคุณครับ มากๆนะครับ สาธุ โต สามเณรเอาหลักปัญโยนันท์เด้อ สาธุ สาธุ วัดสันเหมือง กราบนมัสการเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า แม่หลาพรกะ เจ้า โอ้ ดีใจที่พระครูจำป่าได้ งิ้วเนาะ ป่างิ้ว ป่างิ้วเจ้า เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีแม่ ดี แต่มัน มี แล้ว ฟ้า มีฝน ตอนนั้น มีฝนน่ะ เจ้า เจ้า เจ้านี่ฮ้องกะลึ่งกะลึ่งบ่ได้นะ แล้วมัน นั่นน่ะ มันฮ้องบ่ได้ ตอนนี้มันมีฮ้องเลยเหรอ อ๋อ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่หลาพรหลายๆเนอะ เจ้า อ่ะ ยินดี ฟัง มาตลอด สาธุ เริ่มต้น เจ้า อ่ะ พุกก็ออกอยู่กันฟังทางออนไลน์ก็ได้ยินอยู่เนอะ เจ้า 3 โมงตี 3 เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่แก้วมาแล้ว เจ้า แม่แก้วอวดล่างมาแล้ว เจอกันแล้วแม่ เออ เจอกันได้อะ น่ากะ น่ากะ เจอกัน แม่แก้วอวดล่าง ตุ๊ลุง ฟังเจ้าแล้วนะแม่เนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะ เอา เอาแม่แล้ว ทุกปีเช้าค่ำก็ถ้าได้ยินอยู่ก็อยู่หั่นน่ะเนาะ เจ้า อันนี้ก็ มันอยู่ไกลกันเนาะ ฝนตกหนาว โอ้ ฝนตกก็หนาวนี่ ตอนนี้ฮ้อนเด้อ ฝนตกนี่ ตกหนาว เออ ดีกะ ดีกะ เจ้า ขอบคุณแม่แก้วหลายๆเนอะ เจ้า โอ้ กำลังใจ สาธุ ดีมาก มาข้างใดก็มีศรัทธาเนาะ แม่น้อยเขา แม่น้อยเขา แม่แก้วเขา แม่หลาพรเขา อ่ะ เป็นกำลังใจ เอา ปอนานธรรม ปอบุญธรรม เจ้า เจริญปอน เจ้า พระเจ้า ท่านพระครู โอ้ อันนี้แม่สายทองเนาะ เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้วเพิ่นสวดธรรมจักร เออ นะ มาธรรม จักร โยมก็สวดถึงวัน เออ ทุก โมนาสวดธรรมจักรน่ะเนาะ สวดแล้วก็พุทโธแล้วแปดโมงแล้วก็หลับ ตื่นก็เป็นสุข เจ้า เพิ่นก็ฟังเพื่อหน้าพระบาท นะเจ้า ลุงนะเจ้า เจ้า ขอบคุณเนอะเจ้า สาธุเจ้า แม่สายทอง ตัวแทนพี่น้องห้วยกาญเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุลุง แม่จ๋านะ บ่ใช่ ทางใดฮะ แม่อ้อยเจ้า โอ้ แต่แล้วว่าน่ะ กูมันผิดอ่ะ แม่อ้อยนะ แม่อ้อย แม่อ้อย บ้านวังหม้อเจ้า น่ากะบ้านวังหม้อเนาะ ลำปาง ฟังจากสถานีไหน บุญญาวาสเจ้า น่ากะบุญญาวาส ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ดีแล้ว วังหม้อ วังหม้อ วังหม้อนี่เขตอำเภอเมืองอะแม่ อำเภอเมืองเจ้า โอ้ จอบอันนี้อำเภอเมืองปุ้นเด้อ อันบุญญาวาสนี่นะเนาะ เจ้า สถานี มจร เนี่ย กูตื่นมันก็เกี่ยวสัญญาณอันเนี่ยกะ อันบุญญาวาสเนี่ยกะ เป็นรายการเพลงกามสังกาเนี่ย กลางวันนะ กลางวันนะ แต่เจ้า ฟังรายการเพลง แต่เจ้า แต่เจ้า ตุลุงกะอันจัดยา ตอนเจ้า พวกเจ้า พวกเจ้าจัดกะ พวกเจ้านะ 3 โมงฟังเด้อ เจ้า เจ้า ขอบคุณนะแม่เนอะ อันนี้ตี 2 อันตื่นน่ะ โอ้ ฟังกันเนอะ กำลังใจเนาะ สาธุ สาธุ เจ้า เป็นกำลังใจเนอะ แม่อ้อย วังหม้อเนอะ ลำปาง ลำปาง เจริญปอน เจ้า จากลำปางเนอะ แม่น้อยอุดรดีเนอะ ฟังอยู่เนอะ ตุลุง อันนี้ก็แม่น้อยเหมือนกันนะ อุดรดี เจ้า ฟังจากขึ้นบุญญาวาสนะเจ้า อ๋อ แต่กะบ้านไร่นาน้อยเนาะ เรียนเก้าเปงนี่เป็นอันอย่างก็มีก็วัดที่ไหนก็รดน้ำธาตุเนาะ บ้านไร่นาน้อยก็รดน้ำธาตุเจ้า ไร่นาน้อยก็แม่นเนาะ เจ้า เก้าเปง เจ้า ดีกะ กะรดน้ำธาตุเนาะ ดี เจ้า รดน้ำธาตุ มันเก้าเปงบ่เดียวเนาะ เจ้า เป็นเก้าเปง พอดีมีหลาย โอ้ หลายวัด หลายนะเนาะ กะตุลุงเนาะ เท่าเก้าเปงแปดเปงนี่นะ นักกะ ประกาศ เจ้า ได้ยินว่าหลาย เจ้า หลายวัด หลายวัด พวกเจ้าฟังแล้ว ตุลุงประกาศอ่ะนะ พวกนะ เจ้า ขอบคุณแม่น้อยเนอะ อุดรดี เจ้า บ้านไร่นาน้อย เจ้า เจ้า สาธุ ฟังอยู่เนอะ แต่แม่ตอนเจ้าก็ฟังนะ เจ้า ฟังกันไปเนาะ เจ้า เจ้า สาธุเจ้า ไหว้สาเนอะ 089 9556506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุลุง แม่ศรีกูล เจ้า แม่ศรีกูล เจ้า บ้านหนองล่อง บ้านหนองล่องเจ้า แม่ฟังเจ้าแล้วกะ ฟังจากที่ละเจ้าแล้ว อ๋อ ฟังตุลุงออกที่แล้ว ดีกะ ดีกะ ดูมาแทนพระครู ชัดเจนดีเจ้า ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว แม่ศรีกูล ฟังเสียงชัดเจน ขอบคุณเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า พวกเจ้าฟังแถม เจริญปอน เจ้า กับไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่จ๋านะ แม่สีจันทร์ บ้านห้วยส้ม ตำบลเจดีย์หลวง อำเภอแม่สวยเจ้า แม่สีจันทร์ บ้านอยู่เนอ บ้านห้วยส้มเนาะ เจ้า อำเภอแม่สวยนะแม่เนาะ เจ้า อำเภอแม่สวยเจ้า โอ้ ไกลเหมือนกันเนาะ แม่สวยนี่ เจ้า แม่สวยนี่หลายอัน หลายเวียงป่าเป้าเหมือนกันก่อนเนาะ เจ้า เจ้า หลายดอยจากเวียงป่าเป้ามาเจ้า นั่นกะ ตุ๊ลุงมักกายนำก่อนเนี่ยมาซื้อเขาวหลามของข้างตางอยู่ว่าตังใดแถวน่ะ เจ้า มันก็อยู่เยื้องๆ กับอันวัดแสงแก้วอะเจ้า โอ้ แสงแก้วโพธิญาณนะ เจ้า โอ้ ปุ้นกัน แสงแก้ว เจ้า เปิ้นหมู่ 11 แล้วก็บ้านของแม่มันเป็นหมู่ 3 แต่ก่อนเป็นหมู่ 1 เนาะ อ๋อ บ้านแสงแก้วนะ ทางนี้เป็นหมู่ 11 เองนะ ขอบคุณแม่สีจันทร์เด้อ เจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า โอ้ เจ้า แม่สีจันทร์ก็ตัวแทนพี่น้องเด้อ ตัวแทนพี่น้องห้วยส้ม ตังเวียง แม่สลวยเนาะ เจริญปอน แม่ตุ๊เจ้า ฮะ แม่ตุ๊เจ้า แม่ตุ๊บ้านร่องอะ เจ้า โอ้ แม่ตุ๊ก็หายไปเมินเนี่ย แท้ แม่ตุ๊อยู่บ้าน บ้านอยู่ละปูนเนี่ยกะ อันเดียวนี่มาบ้านร่องมาตะกี้เนี่ย ดีแล้ว ดีแล้ว แล้วอยู่ละปูนได้ยินโทรมาสักเตือ ถ้าเรามา ไปอยู่ละปูน ก็ปีนี่ 2 เดือนเลย แล้ว มันมาลำใครได้ยินตัวลูก แม่ตุ๊ น้องแม่ตุ๊นะ แม่หยังก่อ ที่เปิ้นอยู่ปูน ฮะ น้องแม่ตุ๊ แม่หยังก่อ เอ้ย ที่เปิ้นปิ้นจอภาพ จอชัด จอชัด ชัด แม่ละ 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 ปอทันนะ ปอทันนี่เนาะ แม่นละ แม่นละ ปอทัน นั่นปอทัน โอ้ อันนั้นเปิ้นดูต่าง เปิ้นไปไหน เปิ้นได้ทุกที่อะ ก็อันฮู้เนาะ เปิ้นบอกว่าอันเจ้าก็เป็นน้องแม่ตุ๊เนี่ย เปิ้นฮับจอภาพ ก็น่าจะอันชัด เปิ้นไปไหน เปิ้นก็ปล่อยอันน่ะ เปิ้น อ๋อ สบายใจ เปิ้น โอ้ เจ็บไหน เปิ้นเป็นแม่เลี้ยงเนาะ เปิ้นรวยเนาะ เปิ้นฮับจอภาพ เปิ้นก็สบายใจ ฮับชัด ฮับชัดเลย อ่ะ ขอบคุณแม่ตุ๊เนอะ ดีแล้วดีใจ เจ้า ที่แม่ตุ๊โทรมาก่อน สาธุ สาธุ กำลังใจนะ ขอบคุณนะแม่ตุ๊เนอะ โอ้ เจ้า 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 แม่ตุ๊ในเมินนาแกกำก่อนว่า แม่ตุ๊อะ แม่ตุ๊บ้านร่องอะ เป็นว่าถึงปี 2 เดือน เจริญปอน เจ้า ภาษาเจ้า ตุ๊ลุง แม่หยัง แม่หยัง แม่แสงลา วังเจริญเจ้า แม่แสงลามา แล้ว โทษเจ้า ติดติด วังเจริญเนาะ เจ้า เจ้า ติดแล้ว ติดแล้ว ฟัง อยู่ที่นั่นน่ะ ทุกครั้ง ทุกหนน่ะ ฟังเจ้า เจ้า แล้วก็ ก็ฟังตันเปิ้น ชมตัน ชมติด เป็นหยัง เป็นหยัง เดี๋ยวนี้ติดแล้วเนาะ เจ้า นี่แหละก็ โอ้ โอ้ ฝนตกก็ตุ๊ลุง ฝน มีหอตอนนี้ มีหอฮ้อน บ่ต้องแดดวันค่ำ วันเจ้านี่ก็ตกนะ มันแดดมีเลยนะ แต่บนวังแก้วนี่มันตก มันจังหวัดลำปางนะ ได้ จังหวัดลำปางน่ะเนาะ เจ้า ตอนนี้ก็แดด โอ้โห เสียดายแดด ตากข้าวโพดนะครับเนาะ เออ แม่นน่ะ แดดฮ้อนนะ นั่นแหละ ขอบคุณแม่แสงหล่า ได้ เนอะ แม่แสงหล่าเนอะ ผู้โทรมานะ ขอบคุณเนอะ เจ้า สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า ฟังบุญญาวาสเนาะ อ้าว เจริญปอน ไหว้เจ้า เจ้า โอ้ ก็นึกว่าแม่เรือนมาแล้วนี่นะ ดักวิทย์เนี่ย เอา เอาไปตัดเปิ้น เออ แม่เรือนแสนตอมาแล้ว จบ มาตัดเขาติ๊ก แทนแล้ว แทนแล้ว เจ้า วันนี้จันทร์ละ แม่เรือนแสนตอ นับติ๊ก แทนแล้ว ให้กำลังใจเนอะ ขอบคุณแม่เรือนเนอะ บุญฮักษาแม่เรือนเนอะ เจ้า โอ้ เจ้า สาธุ สาธุ แม่เรือนแสนตอเนอะนี่นะ เอาทำสายอ่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า แม่จันทร์นะ เจ้า แม่จันทร์มาแล้ว เจ้า วันพุธก็ฟังอยู่เนอะ เออ เออ ลูกอยู่ ลูกเจ้า วันพุธนี้ตุ๊ลุงก็มาแทนพระครูอยู่ เจ้า เจ้า เนาะ ก็เดี๋ยวจบรายการตุ๊ลุงแล้วก็ฟังท่านพระครูอาจารย์วรรณชัย ชยานันโท พระครูสาธิตสารคุณ แล้วก็ท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์เนาะ Happy Birthday เจ้า เจ้า ขอบ แม่ก็ฟังนะ ท่านอาจารย์ ท่านพระครูวรธรรมอะ โอ้ เจ้า พระเจ้าเปิ้นเตะธรรมกะ พระครูวรธรรม เจ้า ตุ๊ลุงก็ฟังตลอดจนจบอ่ะ ชัดเจนหมดอะ ชัด เจนเจ้า แม่นเนาะ ขอบคุณแม่เนอะ วิทยุเปิ้นเปิดแม่ก็ เออ เปิดเตอะ แล้วเตอะ แล้วเตอะ เจ้า ขอบคุณแล้วจะบอก เปิดแหละ บ่ได้เปิด ตี 5 ตอนเปิ้นเปิดวิทยุ อ๋อ อ่ะกะ ฟัง วิทยุ ก็ฟังทางโทรทัศน์ แล้วก็ เออ โทรทัศน์ โทรศัพท์เนาะ สาธุ สาธุ ก็ขอโทษสายแม่น้อยสุขสบาย เป็นกำลังใจให้แม่น้อยด้วยเนอะ สามเณรเอารักปัญโยนานเนอะ ดังปราดแถมท่านหนึ่ง ขอบคุณท่านสามเณรเอารัก แม่ลาพรป่างิ้วเนอะ แล้วก็แม่แก้วโอดลางด้วยเนอะ แม่แก้วนะ แม่สายทองธัญญาแก้ว แม่อ้อยวังหม้อนะ บ้านวังหม้อลำปางเนอะ แม่น้อยอุดอุดี บ้านไร่นาน้อย เก่าปิงนี่เปิ้นอาบน้ำธาตุเหมือนกันเนอะ 14 ที่วัดอัน วัดบ้านไร่นาน้อย แม่ศรีกูล บ้านหนองล่อง ขอบคุณเนอะ แม่ศรีจันทร์ ห้วยส้ม แม่สวย แม่ตู้ บ้านล่องอ่ะ แม่แสงหล่า วังเจริญ ลำปาง แม่เรือน แสนตอ แม่จันทร์ ป่างิ้ว ได้ 13 สายพอดี ขอบคุณกู้เสงกู้สายเนอะ วันพุธนี่ก็มาปะกันตอนเจ๊า วันนี้อูดผิดพลาดประการใด สุมาอภัยกับป้อออกแม่ออกศรัทธาด้วยเนอะ วันนี้ก็มาตกมาแตนรายการตุ๊ลุงของวันพุธ มาปะกันแถมเนาะ วันพุธก็มาปะกันป้อออกศรัทธาแถม นำรายการจากราชศรัทธาไปก่อน ไปหลายคืนไปในเนอะ ก็เดี๋ยวฟัง สาธุเจ้า พระครูเขาสามตุนก่อนเนอะ เปิ้นมาวันนี้นะ อยู่ดีมีสุข อายุหมั่นขวัญยืน มีโจคมีใจเหมือนกันจุปู่จุคนเนอะ เจริญปอน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ป้อบุญธรรม แทนด้วยครับ